Waduh. Wah, besar ikannya itu. Itu nama ikan ruan. Oh, itu mah jalan ya? Bi, itu jalan? Jadi nggak terlalu dalam. Alhamdulillah. Kita foto itu, kita kirim ke dia, Mun. Keluar. Lang. Lang, lang. Nah. Oh, ikannya besar. Ikan gabus. Ikan gabus. Bintang aja dia nih. Ya, nak mandi. Nak mandi, nak mandi. Ih, tak sabun, Mak. Udah, tak sabun. Ayo. Mandi ya, Dipa? Nak mandi? Dalam. Mandi, Wak, ya? Iya. Waknyo mandi. Ayo, ayo, acu, acu sini yuk. Nah, ya, ya. Dia tuh dak pernah, baru sekali ini lah lihat orang mandi. Oh, naik perahu. Nggak pernah, belum naik perahu. Eh, Datuk, Datuk. Nah, tuh. Tengok dah, nak baru sekali tuh lah nengok orang mandi. Mano Caki, mano? Caki mano? Tidur. Caki tidur. Ayo, acok ya. Acok ya. Ayo. Jauh. Untung lu telat. Lu telat, kan, Mas, dah, Mas. Apa kok kamu? Udah sabun, Mak. Sama abon, kan, banyak. Oh, airnya lagi pasang ya. Ini setahun sekali biasanya nih. Makanya rumahnya rumah panggung. Lemak nih. Oh, tak kuat lebih, ya. Hah? Ya. Ini kedalamannya bisa 3 meter ya. Kalau hujan terus bisa naik terus nih. Ke sini, Bang Man. Yo. Wah, ini udah sama, Pak. Ha. Jalan, itu di sana. Itu, ha, itu semen. Tahu, suruh. Sabun. Aduh. Yo. Hei, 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 hei. Sakit. Agak. Bunga, eh. Jam mau udah kena siang.